Oi, ngo doktor ga tanam si, ja te nga ja e. Hugalale? Ach ma pajo nga tengk lengum go na de nik. He ma de ach ma puma bolo me tengk jergia jikur du ni. O me ja teng ma buga. Oho, dadur sa no pa kula nika ol okam. No galo ngo tengk jerg he na du niki pak bo ni. Kaya to ngo nam hok ja mehi bade kaya to, do kaya sto. Dadur sa join, join, join. Dot, dot. Beto, beto. Dadar sab, ngag nahang danam hugu kahing pa kuma kene. He i, nurse, 22 nombor am naling so jito, dium go dile jito. Ke, cake, ke, cake, ke, cake, anya, ke, cake. Paya lincho, paya lincho, no chempa ko, chempa ko, no dala pa ko, dala pa ko, empa pa ko, empa pa ko. No tengke lengum go jituku, jito, jito. Oh, ja doya suto, sulu nam ngo tengke jergu nama, nam ngo arau ja tengke jergu naki bo. Ogu ja riri doya suto, dadur sahab, namaste, namaste, namaste. Dotu, dotu. Aya, dadar sahab, nga ga dumpo si, nga dumpo si mangpa kuma kena. 22 nombor am jikato. 22 nombor am jag jito. Ke, si ke no dapa kun si petrol laka. No mega pak lak, mega pak, mega pak. Chempa ko ni. Tengke jito, jito, tengke lengum go jitku, jito, jito, jito. Ain jito. Apa? Aya. Aya kele so dadar ja basam ema nyuma laka, pacha mo nyuma laka, doya seto nam ja ngo. Aru ja mama bolo glong, nam ja aru ngo meki ma bolo ngo ja, doma so bolo ngo ja, ngo aming dora ngo Rajasthan ang setari kun. Dadar sab, namaste, kele dadar sab, dadar sab, nga ini ke kapa kuma kene, nga ini ke kapa kuma, ini ke kapa kuma. Ane, oh, Dubai do kuma laka, ogu matai kune, nurse. Tengke jergu jituku, jituku, jituku. Ke si jergu ma laka, lengo tu pa laka. Tala paku na kapa paku, kapa paku, kapa paku ni, kapa paku. Ke, ke. Nyebi aru teng so jikur tuk. Lengum go jituku. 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 Maya, no maru ari sunam ngokam Gujarati he kalam he pa mue, he belaka, he belaka.